Very good evening. Ram rokmei guayna khou asei luan pabammei tuang, Ginbang Kai plus RNBA tuang youth RNBA school khou pum khou khatni lungmei khou sw pakhang tu bammei hei mpeyna aniu gaymei tuang project e twna kumna salou ni e. Kumna mei tuang project khou aniu meic gayna apilou kariu bam khang nai. Lam thu guang nimei tuang duan khang hei aniu kasiamhlou mak ge tw tha. Meic rammei thu duna duna ta kan the tiki aniu thu aniu tuang phay ding kasiamh mak ge twna kumna salou ni the. Ma aniu phay ding kasiamhmei tuang hei school kummei ling pammei khat the. Kumna zaeng pum tuang hei ni aniu meic saeng meic daihmei tarana sa bammei tiki thu aniu kaidaeng khou mei tuang zaeng ase aniu kasiamh ngam mak ding ki MLA kummei ta or minister kummei ta sa mak khang sung thu aniu kaidaeng khou mei tuang nang kaidaeng akaidaeng khou na sini naimei zaeng tei kasiamh thay ti the thu, as MLA talou mak nga, minister talou mak nga twna aniu sa bam nuh e tiki aniu samna sa bam gang khou aniu kailuangc zaeng ase aniu kaiman na se aniu siam sui, aniu pi na se raeng sui, aniu tuang pan na se raeng sui e the the thu. O, hei rui na hei talou mak nga, hei rui talou mak nga twna sa bam nuh e. Ai rui salou nimei thu aniu daic thau saeng thaumei tuang taanv duan hei aniu rui na ni pat nina de twmei tuang de. Meic rammei khang rana, meic rammei ta rana khamlouna or phullou bam kani tei thu aniu hei tabui sa khou tu mang khwan khwan na pung mang siang tha khwan kumna kaksiak talou rap nimei tuang condition khou bammei nang the. Zak rui aniu daic thau saeng thau khou tei the aniu kai khatni aniu kailuangc zaeng aniu kaiman na sini sw thay ti the thu. Hei rui akhang tanglou mak nga, hei rui talou mak nga twna sa khou lam tu aniu daic thau saeng thaumei taanv hei meic saeng meic daihmei taran sa sa bammei nam khou tikeimei tuang sandui tei nam khou ganvsaekc kasaeng sw thaymei nunc rui na kumna latu ta dat kan di latu mak ge tw the thu gay di ki. Aniu tuang kailuangc khang sui tiiloumei na sini aniu chana puna ta ti thay mak nga, aniu la ngammei ti thu MLA, minister nunc tu kumna la thay mak bam nina aniu nthan rei tw tha sui mak nga kaniw ni nthan guang pung e twmei tei mei tuang lungning khou nai mei tei kumna share swlou mak tuang the. Thank you. How do I share this one?